Aman wer me agikki a doŋ ibolo, doŋ ibolo mene doŋ? Wer, an ka ŋattoro openya ni weri me agikki, pe winyere aber, nyo? Pe winyere aber. Bedo ba diki doŋ ebedo. Pien cogo me wer pwod tye i aneno gin a nwoŋo okonyo gik nwoŋo won ota oko. Doŋ omio an pe aye ni akop ni gin amo. Wer agikki, ito myero ikob niŋo? Myero ikob ni, "Mena pwod iwot anyen." En a pwod. Ento kadi ikob ni me agikki, jo a winyo cunygi poto ŋeyo awot oko kannoro. Ok, ko peny dogi. Yes. Wer ame iwot anyen, obedo mene? Wer me an awot anyen olwoŋo ni Kela Cam Cuto Pien Gin Adiki Pe Aŋeo. Wer odonyo i tukwel. Wer en odonyo kom naŋ itu wia. Nwoŋo atye atime. Iŋeo minna ipenya aber. Dano a yin ineno to waŋgi tye aryo-ni, tic dano tek. Dano ka yin itye i ot yat, ŋat a kelli ginnoro pe. Ok. Dano ka yin itye i peko, itye i lala, itye i kan atek, ŋat a kelli ginnoro pe. Cawa a doŋ ito, cuto cuto, jo te cako bedo i meeting me konyo kom ame kwo oya iye. Ento meeting me konyo kwo ame tye i kom, ŋattoro a bedo iye pe. Kare okene daŋ ito i ot lum, ito daŋ aboŋo gali, ito i ot apaŋa. Ento ibedo surprise me nwoŋo ni awil coffin-ni tye doŋ akome. Apaŋ ambulance adwoko komi icalo tye akome. Ŋat aculo catering. Catering ŋat aculo tye akome. Te paro ni kodi jami-ni ka nwoŋo irao con, onwoŋo mia abedo ŋattoro. Ento kano dano pe paro. So, ka gin mia acamo oko cut. Ka ginnoro tye, an amito mia oko. Pien en a gin acamo a pwod atye kwo-ni. En amegi. Mano en amega.